I ALMG kuya retamaxik chawe re kalo'oj awib' rumal itzel yob'il petnaq, xaq xya' retamaxik che ij 13 re ukaj ik' re junab' oj o wi. Rajwaxik chi lik oj ch'am qa'an che qib', xaq lik ronojel ij qaqa'an iri. Lik kilut'ej tiwib' pa taq b'e. We ix o xol taq b'e, rajwaxik kiya ixol, xaq miya iyab' chiwach man jele kirtzij tiwib'. Kikoj ch'uqb'al ichi' pim, kich'uq ichi' man jele we kpach'laj ik'uxaj, kturur itzam, xaq we kixt'ujt'atik, lik ku'atij, xaq kisiq titzel yob'il man jele kirtzij tiwib'. We xatriqtajik ach'uqum te achi', lik katchapik, kattz'apixik, xaq kelsax mer chawe man are kub'ij i atb'al tzij. Rumal chom k'aslemal ke konojel tinamit, lik lo'oj awib', xaq at ol ru' ja. Pixb'anik re K'ulb'il Yol Twitz Paxil, xaq i tayb'al ch'ich' i.